Mienh muoz-doic hnoi daaih buangh taux mbuo yietc zungv gorx-youz zanc naaiv, laengz zingh mbuo yietc zungv bieqc daaih muangx waac muangx nzung oc. Ih naaiv jiex mingh mbuo muangx ndau wuov Zaangc Jiem Wuonh nyei waac yiem wuov Mbaanh Dorngv, Namh Dorngv Lingh, Bienh Hungh Lingh Miuc wuov gorngv daaih. Eix duqv muangx, lomh nzoih koi muangx, eix duqv muangx yaac ndau wuov mv benx haaix nyungc. Nor ninh gorngv haaix nor liuz se yietc zungv mienh muoz laengz zingh mbuo bieqc daaih muangx waac nyei mienh oc. Yiem naaiv mingh se muangx duqv. Hnoi yie maaih ziangh hoc longx duqv gorngv tengx naaiv yietc daaih hungh, naaiv taaix yie gorngv deix ninh buonc zaangc fu'jueiv yiem naaiv baamh gen. Loz-hnoi maaih 14 muoz dorn, 14 muoz sieqv wuov gorngv daaih bun mienh camv muangx gaax oc. Muangx gaax, taaix yie nyei buonc fu'jueiv maaih duqv dauh dorn, siec dauh dorn, siec dauh sieqv. Sieqv dauh dorn naaiv heuc naaiv yietc daaih hungh, nyeic dauh dorn, dorngh hungh, da'faam dauh dorn, baengh hungh, da'feix dauh dorn, zaangc zou hungh, da'hmz dauh dorn, jaax-jinx hungh, da'luoqc dauh dorn, cuv-fux hungh, da'cietv dauh dorn, yiem lorqc hungh. Bun gunv njiec naaiv yiem lorqc hungh, taux naaiv yietc daaih hungh, zanc wuov naaiv baamh gen naaiv ninh mbuo gunv, ninh mbuo baamh gen mbu'ndongx wuov deix, yiem gox mbu'ndongx nyei mienh, lomh nzoih zungv naaiv baamh gen gox mbu'ndongx nyei mienh, mv fun-jueiv fun-faqv taaix yie buonc fun-faqv bun daaih, yietc zungv hnangv nor oc. Guai zuangx doix. Sieqv buonc aqv, taaix yie buonc, zaangc dorn, sieqv dorn, jiem yiem buoc mouz, jiex daaih ninh sieqv, da'yietv dauh sieqv, cietv sieqv, da'nyeic dauh sieqv, liuz nyeic sieqv, yietv sieqv, nyeic sieqv, da'faam sieqv, da'feix sieqv, hmz sieqv, luoqc sieqv, cietv sieqv bun nyaanh. Yiem naaiv baamh gen naaiv, yiem fin-jaa njaangh naaiv, yiem baamh gen naaiv, ninh maaih siec muoz dorn siec muoz sieqv. Ih zanc mbuo liepc norm miuc naaiv, liepc naaiv norm dorn deic-bung, Bienh Hungh Lingh Miuc, liepc fin-jaa njaangh naaiv, dongh deix muoz-doic, taaix yie nyei buonc fu'jueiv loz-hnoi ninh bun daaih 14 muoz bun njiec daaih. Maaih dorngh hungh nyei buonc fu'jueiv bun njiec, yietc daaih hungh fu'jueiv bun njiec, maaih camv, maaih camv 12 muoz bun daaih. Yie zanc naaiv yietc zungv daaih mbuo laauh zungv daaih naaiv norm gorn naaiv, gox mbuo 12 fingx mienh haaix dauh nyunc duqv ei duqv, mbuo lomh nzoih bieqc daaih muangx waac oc. Wuov, lorqc hungh buoc mouz naaic zieqv mbuo gorngv ninh mbuo loz-hnoi mbuo zeix lungh ndiev zuqc daaih taaih yie haaix jienv naaic jiem yiem buoc mouz zeix lungh ndiev zeix cuotv mbuo mienh nyei fingx mienh, siec dauh dorn siec muoz sieqv bun cuotv daaih, zungv bun gorx muoz-doic juangc naaiv hungh louh bun njiec daaih, janx naaiv winh janx, mienh winh mienh, daaih bun ndeiv horqc bun sou, bun jienv ninh mbuo gorngv janx nyei buonc bun jienv ninh mbuo ging, ninh mbuo ging ninh mbuo miangv wuov, ninh mbuo nyei horqc bun sou, ninh mbuo nyei naaiv sou, ninh mbuo sou watv nyei sou, bun jienv i naaiv i muoz-dorn naaiv daaih yietc zungv bun njiec daaih i fingx mienh gapv daaih, yietc dauh dorn bun njiec 12 fingx. Janx nyei buonc bun deix baeqc nyeic fingx gapv daaih yietc zungv juangc naaiv i norm gorn. Janx nyei buonc danv watv, mienh buonc danv daaih miuc daaih hnangv nor. Ih zanc mbuo mienh naaiv zoux gorngv maaih buo norm gorn mi'aqv, mv maaih norm gorn za'zien, norm gorn norm ngongh njorng daaih heuc lungh ndiev hnangv, wuov deix guangc nzengc mi'aqv. Nduov waac haaix nor dau daaih, haaix yie gorngv haaix nor gorngv oc. Gorngv heuc gorngv waac mv gorngv haaix fingx, mv gorngv mv deix mengh mv deix fingx, mv deix haaix gorngv haaix daaih mbuox, mv gorngv zaangc mienv, mv gorngv Yesu Tin-Hungh, mv gorngv hungh, janx yaac baac, hmien yaac baac, mv deix mengh mv deix hoc, loz-hnoi ninh mbuo duqv zeix lungh ndiev. Miev hmz nyungc-nyungc cuotv miev, ndau cuotv miev, zeix ndiangx, zeix gaengh zeix gueiv nyungc, ninh mbuo zeix ziangx nzengc, mbuo hiuv duqv gorn-baengx nyei oc, mbuo nyei gorn-douh yaac mv hnamv longx. Ngongh naaiv bieqc ngongh laanh, ngongh naaiv buangv lungh ndiev daaih, dauh dauh ngongh daaih, fingx ngongh hnangv. Jai daaih buangv lungh ndiev daaih, fingx jai hnangv, ngongh dungz daaih, fingx dungz hnangv. Mbuo dungz bieqc mingh, wuov dungz njoh bieqc mienh, mienh horngc daaih, daaih bun mienh daaih benx dungz hnangv. Mv gorngv mienh bieqc wuov dungz bieqc mienh horngc haih benx mienh aqv, mv maaih. Mienh bieqc janx horngc haih benx janx aqv, mv maaih. Nor mbuo daaih zuqc sieqv dorn daaih zungv daaih cuotv gaengh hlang. Mbuo longc haaix fingx daaih bieqc haaix fingx, jangc dorn daaih mbuo dongh zinh dongh haaix biaux mv ndutv daaih zuqc maaih, zuqc ei jienv mingh. Ei jienv mingh mbuo Iu-Mienh daaih ziepc horpc bun sou, zoux jienv jorng, zoux jienv dimx, zuqc zeiv nyungc horngh bun mbuo daaih doqc jienv daaih, mv gorngv ih zanc doqc daaih, loz-hnoi doqc daaih, buov hung taux ih zanc aqv. Mbuo weic hoi oix guangc nzengc deix jauv, mbuo zengc deix baav hnangv. Guangc yietc gouv hnangv, maaih i gouv guangc nzengc mi'aqv. Hnangv nor oc, mbuo waac gorngv mbuo en dapc ziec nyei ziangh hoc naaiv, haaix nyungc mbuo zuqc nyanc nzengc, mbuo mv zuqc daic mbuo buoz-ndiev. Ndiangx-miev nyungc hnoi zuqc daic mbuo buoz-ndiev, saeng-kuv nyungc zuqc daic mbuo buoz-ndiev nzengc. Cuotv taaih, liuz taux mbuo guei gorn mbuo king njiec ndau ziangh hoc mbuo zuqc haaix nor dapc ziec. Mbuo taaih yie mbuo gorngv dapc ziec guei gorn zuqc yietc cou yietc caeqv, horpc bun cou yietc caeqv cingv nzengc dien daaih. Daaih yietc zungv leiz Tin-Hungh faaux nzaanx, mienh maengc nyaanh jauv sung nzengc. Gaengh gueiv nyungc horngh jauv sung nzengc, mienh maengc nyaanh jauv sung, nziaaux nyungc horngh, wuom nyungc horngh jauv sung, mienh maengc jauv sung, jiu louz loc ga'sanv pan louz zouc wuov, ninh Tin-Hungh faaux nzaanx liuz, zinh daauh gapv sung liuz, huin daaih duqv njien-youh, huin daaih duqv benx fin. Mbuo yietc diuc jamv zoux, mbuo daaih kungx nyanc hnangv, nyanc liuz lorqc mbuo zuiz nyungc-nyungc guaax daaih mbuo nyei sin zaangc mv jauv. Ninh mbuo liemh ndorngx hungh nduov dengx duqv tengx kouv, yietc daaih hungh yaac zuqc pui, zuqc zingx kouv, zingx jauv jaang, zuqc zingx kouv yungz daaih nyungc-nyungc mbuo mv maaih nyungc dapc ziec liuz gengh en zingh naaic. Naaic gorngv mbuo haaix nor hnamv, haaix nor yiem, haaix nor nyanc, haaix nor hnamv nor, ninh mbuo waac haaix nor gorngv oc. Mv gorngv mv dengv, mv dengv dingc, mv gorngv daaih mbuox lorqc, ninh mbuo waac haaix nor gorngv daaih bun camv, daaih camv zungv muangx deix waac hnangv. Ih hnyangx naaiv bieqc norm yienh hnyangx, norm yienh hnyangx saangc yietv ndorm leiz mbuo taaih yie, yie buonc mbuo njiec daaih gorngv zunh waac zunh tong mbuox zungv mienh camv. Nyungc-nyungc sai waac hnyouv mbuo gorngv cing nzengc aqv. Doz-leiz jauv yaac mbuox nzengc, mbuo hnyouv gorngv nzengc, zutv bun mbuo nzengc aqv. Ziex fingx mienh liepc ganh norm gorn aqv, loz-hnoi norm gorn mbuo guaix, mbuo gorngv yietc mbuoqc hungh hnyouv mv baengh, guaix mbuo hnyouv mv baengh, zoux daaih paaiv mbuo ih zanc mbuo ndortv naanc kouv. Ih zanc mbuo gorngv yietc lungh ndiev, taux loz-hnoi wuov, yietc maaz yietc ninh wuov, mbuo gorngv yietc lungh ndiev, ganh liepc naaiv baeng-mbaih weic, liepc ziangx zoux jienv mbuo nyei maengh gorn, ziex fingx mienh maengh gorn liepc jienv mbuo, gorngv yietc zuangx zaangc yietc zangv butv ceix nyuonh nyei dorngx. Loz-hnoi mbuo mv hiuv nyei zuiz ninh, yie mbuo se guangc zuiz bun mbuo. Yie mbuo guangc zuiz yiem ih hnyangx naaiv, yiem yienh hnyangx 11 hlaax, yie mbuo gapv zinh zeiv taux 12 hlaax 14 hnoi, yie mbuo maaiz zuiz oc, maaiz zuiz, ziex fingx mienh zuiz, maaiz zuiz, maaiz guangc wuov, loz-hnoi ong-yienh ziex doic mv hiuv duqv zoux dorngc wuov, gunv mbiauz buov mbiauz, lo haaix zaeqv ndoqv lo haaix, ong-yienh ziex doic zoux dorngc wuov, hnangv taux nyiemc zuiz 12 hlaax naaiv, 14 hnoi yie mbuo sipv maiv oc, mv zorc mienh naaiv, koi njang hoic hnyangx jauv zuqc mv gaengh jiex, maaiz zuiz jauv taux ziec wuov, wuov nyei COVID nyei nyungc nyei jauv hnangv. Dieh hnyangx daaih maanc wuov koi njang hoic hnyangx hnangv nor oc. Hungh naaiv buoqc mouz oc, hungh buoqc mouz nziev gorngv, dongh ninh buonc zaangc fu'jueiv haaix dauh gorngv sin ninh zoux yiem lorqc hungh, zoux Tin-Hungh mv baac, da'baengx gorngv duqv dui yie gorngv duqv hnamv gorx lungh ndiev njiec norm lokv, yiem norm lokv, yiem norm lungh ndiev njiec norm hlaax, norm buonc hnoi, yie ndoqv, yie diuh ndoqv, hoi ndau-beih, gorngv duqv ndongc naaic hnangv, gorngv duqv naaic yaauc, yaac taux naaiv liemh, kongx zeiv zimv duqv buov, zengc kuv nyanc zeiv nyanc liemh, wuov fingx kouv yaac mv hiuv duqv ziec, domh mienh yiem zingh, domh mienh zeix daaih ndongc haaix kouv, zuqc yiem zuqc longc yiem zingh, yangh zuqc longc yangh zingh, ndongc hnangv yaac mv hiuv duqv deix doz-leiz, ndongc haaix guai mv hiuv duqv leiz, naaiv deix waac naaiv ninh gorngv daaih hietv jienv naaiv, yaac mv dengv haaix dauh mengh, mv dengv haaix dauh mbuox. Haaix dauh muangx liuz lomh nzoih, ei duqv muangx, muangx, ei duqv muangx, muangx guangc nqoi, ninh mv gorngv haaix dauh mengh mbuox oc, ninh mv gorngv haaix dauh mbuox, mv gorngv haaix dauh mengh, mv gorngv haaix dauh hoc, ninh gorngv daaih jienv bun ziex fingx mienh muangx. Naaiv ninh mbuo duqv tengx jiez daaih, nyungc-nyungc ninh duqv nyei fingx kouv, ninh hnangv yaac mv hiuv duqv ziec, deix fingx kouv daaih naaic yiem kungx huaangv nduov ninh mbuo fingx kouv qaqv, nyanc baeqc nyanc tov tov ninh qaqv hnangv. Maiv hiuv duqv dapc ziec deix jauv. Ong-yienh ziex doic mv hiuv duqv, gan domh mienh mv hiuv duqv, lui bun daaih zuqv yaac mv oix zuqv dongh guangc, dorh mingh daaih zuqv zoux mbuo mengh dauh. Ninh mbuo waac hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor gorngv deix jienv naaiv mbuo ei duqv longc, hnamv gaax, fingx mienh hnamv gaax, liuz haaix dauh yaac mv deix haaix dangh mengh mungh, mv deix haaix dangh hoc, liuz daaih ei duqv muangx deix muangx, ei duqv muangx guangc nqoi, ei duqv muangx deix zuqc waaic zuiz nor, haaix hnamv duqv tong se, liuz wuov liaauv daix mbuo hin ndie, njien-youh ih nor baac daaih bieqc liuz daaih naaiv 11, 12 hlaax 14 naaiv yie mbuo maaiz zuiz aqv oc. 12 maaiz zuiz aqv hnangv nor oc. Hlaax yie mbuo maaiz 14 mbuo maaiz zuiz loz-hnoi loz-hnyangx, loz-hnoi ong-yienh ziex doic zuiz maaiz guangc deix, dieh hnyangx daaih maanc dongh doi horc hnyangx gorn njang zoux wuov, zoux Wuov, tien laih fungc nyei fangx, taux dorngh hungh baih hungh nyei fangx, taux wuov zaih nyeic zaih tangh sen nyei fangx, bou ong nyei fangx, yie zoux deix nzoih deix daaih zoux yietc njiec gorn njang horc hnyangx oc hnangv nor. Hungh nyei buoqc mouz oc, hungh buoqc mouz yaac zieqv gorngv, duqv ninh buonc zaangc fu'jueiv, haaix dauh gorngv sin ninh zuqc yiem lorqc hungh, zuqc Tin-Hungh mv baac, za'gengh gorngv duqv ndui nyei, gorngv duqv hnangv, gorngv lungh ndiev njiec norm lokv, mienh norm lokv, yiem hlaax, yiem wuov maaiz 14, mbuo maaiz zuiz, loz-hnoi loz-hnyangx, loz-hnoi ong yie nziex. Haaix dauh ei duqv maaiz deix bieqc daaih maaiz, mv ei duqv deix yaac mv mbaang kapv oc, mv yaac mv hoic haaix dauh liuz, haaix dauh ei duqv maaiz bieqc daaih maaiz liuz, naaiv 12 hlaax 14 norm hnoi mbuo simv aqv. Naaiv mbuo ziouc duqv hingh lorqc, naaiv 12 hlaax hnoi coqv sai nyeic hnangv liuz nor, mbuo haiz nor baac ziouc duqv hingh nyei. Gapv zeiv nor maaih 5000 dorngh 10 maaz, maaih 1000 dorngh, 5000 dorngh, 5000 gunx cin zeiv, maaih 1000 gunx, 1000 gunx, 1000 dorngh nor maaiz zuiz, ziepc fingx mienh zuiz. Gapv daaih zungv bun daaih fongc horc maaiz mbuo zuiz, maaiz guangc zengc liuz bun mbuo ziangh hnyangx, ziangh hnyangx nyei hingv, mbuo ziepc fingx yiem njiec hnamv ziouv hnamv fouv yaac kuaaiv maa tengx jienv mbuo, maiv ziex maiv nyanc, dorn-zinh caux nyaanh zeix daaih yiem maengc daaih tengx mbuo daaih nyungc-nyungc duqv baengh orn hengx waangc nyei, duqv zaah camv nor oc. Maaih jiez sin zeix, zeix jienv dinc, zeix jienv nyungc, zeix jienv weic, goux jienv ziepc fingx mienh, se corc daaih njien-youh aqv. Wuonh daaih corc daaih mv taux, baeqc daaih corc mv taux, ziepc fingx mienh buonv-sin. Maaih hnyouv bieqc daaih deix njien-youh baengh orn, duqv hnamv camv haic, duqv muangx nziaaux hlo duqv muangx, duqv gan nziaaux, bungx hlo duqv gan mbiungc. Ei jienv ninh mbuo nyei waac, daaih naaiv zoux jienv mingh zeix aqv oc, zeix leiz aqv. Mbuo duqv haiz waac se naaiv yiem hnyangx gu'nyuoz, yiem hnyangx gu'nyuoz duqv haiz deix waac hlo nqaang zipv nqaang hingv. Maengc longx se duqv haiz mv maengc hnyangx mv benx nor mv duqv haiz aqv. Oix muangx deix suo daaih zoux, zoux wuov zuqc buv, haiv jienv biauv. Mbuo muangx deix mbuo yietc dangh jang hnyouv jang, mbuo yietc koiv bun lungc, bun lungc torngx, mbuo yietc cietv dorh fuqv cietv su mbuo oc. Hnangv nor oix muangx deix yietc jienv njaaux dorn njaaux jueiv zaangc horngh, cuotv jien cuotv zeqv, cuotv douz cuotv hungh, cuotv jien douz jien zeqv mingh louc hnangv oc. Douc waac nyei mienh caux nduov bungx waac cuotv waac nyei mienh yietc zungv lomh nzoih yiem naaiv baamh gen maaih ziepc buonc taux daauh. Benx nangh yaac ndaauv, benx douz yaac zunh, hnangv hlaax zunh, hnangv mba'hnoi yaac zunh, hnangv wuom naaiv ndaauv, nzunc duqv maaic mienh hnangv koiv nor, ziepc buonc hnangv koiv, hnangv bungx daaih cui mbuo njaaux mbuo hengx waangc oc. Wuov kuonx maaih waac haaix nor gorngv buangh jienv mbuo ziepc fingx mienh, yiem naaiv baamh gen douc waac mienh lomh nzoih bieqc daaih jienv, zoux zinh buov zeiv mienh yietc zungv lomh nzoih maaih hnyouv bieqc daaih orn jienv deix jauv, zoux jienv deix jauv mingh mv zuqc nzauh, hnamv daaih njien-youh baengh orn mingh hingv hnangv, hnamv daaih mv haih bieqc, mv haih ndortv naanc, daaih njien-youh hnangv oc. Loz-hnoi zungv daaih liouh caux ih zanc naaiv, hnamv daaih njien-youh baengh orn mingh hingv hnangv oc. Koi maa taux yietc daaih hungh gorngv daaih faanh mbuo mv nyanc ninh wuom, mv longc ninh wuov hlaang nyuoqc ziux, mv longc ninh mba'hnoi ziux nor, se mv tengx ninh mbuo zeiv hnangv. Gorngv mbuo daaih zuqc nyanc wuom, zuqc longc mba'hnoi ziux, longc hlaang nyuoqc ziux, ninh mbuo daaih qiemx jienv zeiv nyei, mbuo nduqc daaih zeiv nzengc, mv jaav daaih mv sung nor oc. Waac hnangv gorngv nzengc mbuo naaiv, dingh hnoi ga'hingv maaic dorngc doic, mbuo naaiv hnangv oc nor. Baac ninh mbuo nyanc duqv zuqc wuom nyei, nyanc duqv hngongx duqv mba'hnoi, longc hlaax nyei mienh nor, maaih zeiv nyei, zuqc jaav nyei, setv mueiz daaih zuqc ceu caeqv, yungh zinh faatv nzaanx daaih, gaatv sic daaih, ndutv dueiv gaatv nor daaih, zuqc ninh deix yie ndiev koi, yie ndiev koi, yie ndiev, douc kuotv, yie deic nyuoqc kuotv nor hnangv oc. Hnangv gorngv nor hnangv.